کمی تبزی۔ ماک ماک کمی تبزی، من وارتا تو آروچی آرتا پہ ٹالو، ٹالو آروچی چار چونڈی آرتا ما اچھا، دپا من دی۔ دستا مبر دور۔ دست سر داری کار چم گنوکے تو۔ گوشت کم کو اچ تو بکنے۔ گوشت کم نے۔ اڑے مکان دستا بری۔ پیماز چار بنا، گوشت 3 کیلو گوشت نے۔ سرکہ اون کے مرچاں۔ اے ٹالو گوشت درست مگلا نا۔ بچا آس روک نہ بیگے۔ باکس تو نے آرتا آس چلو روک بی۔ ٹالو یہ آس تئی یہ گوشت۔ اڑے تو بیداری۔ گرازی بر نگرازی۔ تو بارے چیئے تیاری کنگا آیا ہو جا؟ بریانی ہے۔ بریانی تیاری کنگا آیا؟ اچھا، یہ چی گوشت ہے؟ گوشت چیئے گئے؟ گوکے گئے۔ گوکے گوشت بریانی۔ آؤ۔ گوشت کیا داتا بارے؟ طارق، طارق میر۔ چے گون نی روگیں؟ روگا تو تا کچھ یہ یہ کجام روگن ہے؟ کجا ڈب کے روگن ہے ڈے؟ یہ مزنیں ڈبو نہیں، 5 کیلو، 4 کیلو۔ یہ تیلی حساب دانگ کو؟ یہ چین چکے گئے؟ 150 گئے۔ پوہ، یہ 150 روگن ہے نا؟ 150 ما کدی ڈب کے زورتا، یہ پیپسی کدی۔ گوڑا انگا ہچ نہیں ہو جا شاں۔ ہاں، دوری بھتر جا پر آ رہے اس۔ تیڑیو کا کم کے مانے۔ بلے، بلے، یہ آ دار جان نہیں۔ ارے، مارا عشق کی ضرورت وہ نہیں، آس بس روک بھی بھی۔ آس تو یہ دار درو تر انگ گھنٹہ یہ روک نہ با۔ روک کے بھی نا۔ یہ بھی ایک طریقے گیڑ نے خراب کرنے کے۔ یہ ستے یہ بڑے۔ ہاں۔ دیگہ خیریتیں۔ اچھا، زاہد جان راستی آرتا ما، زاہد مرچی میں مہمان آتکگوں۔ زاہد جان، چے حال تئی، برابر ہے، ٹیٹ ہے؟ ہاں۔ منتواراں واجہ جان تئی۔ تئی دعوت ہے، تئی پکنک ہے۔ ستا کرزی، اللہ شمارا سلامت بکن، پلیں چاروکا ہوں۔ پلیں چاروکا چے دستبندی کہ تئی چینل سبسکرائب و لائک بکنا و بچارا، انشاءاللہ دیمترا آیا شتریں چیز چارگا ملی۔ انشاءاللہ۔ امید کنے انشاءاللہ سبسکرائب و لائک کنن۔ انشاءاللہ، منتوار ہستیں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اچھا، رہے پارٹی کرا بارے منجلا ترینگا ہیں۔ اچھا، سیرکا چوک بچا تو۔ ایڈی چوک۔ شیکا چپا جکا۔ یہ واجہ میں عمران مبارک ہیں، مبارک ہے، بڑائیں شاعر ہے میں، اداکار ہے، ازمکار ہے، ڈائریکٹر ہے بھی۔ وہ چینل ہی ہم ہستی عمران مبارک نام سرا۔ اچھا، یہ میں مصدق بلوچ ہیں، مصدق نشتہ پیمازاں ٹرکینگیں۔ اچھا، مصدق تئی پیماز چون ہیں بارے گڑا؟ پیماز ہم سے لڑگا ہیں۔ ہاں، برابر ہیں۔ سو ٹر گا ہیں۔ اے میں واجہ جاسم علی ہیں، جاسم علی بریانی تیاری کنگا ہیں۔ بلے روگن کم ہے۔ ہاں، روگن کم ہے، روگن انگا ہستے کم موجود روگن کرتے ہیں۔ بٹے کے برات۔ آؤ۔ گوشت وہ چربی ہے ڈے۔ آؤ، گوک گوشت، گوک گوشت وہ چربی ہے، پیگا پور سے ہیں۔ تو 100 والا روگے ماں کو 50 والا۔ یا 100 والے، 50 والے۔ تو انیش 50 والا ماں کو 100 والا۔ 50 والا ماں کو۔ تو نارش تو 100 والا ماں کو۔ یہ نے بات واشنے بھی ہے ڈے۔ جاسم۔ ہاں۔ آپ کو ملاد ندی ہے بھائی۔ برکت تو آ بریانی ایڈ کنگا واز زان، ایزان چی کنگی ہے۔ بلائیں گوشت، چین باورچی۔ گوشت آپ ماں کا ایڈ دکھا منا۔ یہ؟ پروان آ ہرچی شی تو بہا۔ ہاں۔ راستی، راستی۔ ما ہرچی آوشن شی جائی۔ یاری گوشت۔ ہاں۔ ہرچی آوشن شی جائی۔ بس، ای گپ، ای گپ طریقہ واش گوشتا۔ آمک مکن۔ دور مدے۔ زور جا شما کم مکن۔ آپن چیک کی طرح کلام بھی۔ آپن نہ مکن۔ اون تام کئے گو۔ بار چیرا بدے لڑو۔ اور یہ نبی بلائی بھی میں یار بنا چاہتا۔ نیک باتی اور یہ اور وشین۔ اور یہ کمبا مکتر نہیں نیک باتی۔ کمبا تی کفتگا تو کمبا کفتا اڈے کرے۔ یہ اور ہر چاور بیتا کمبا تی کفتگا۔ یا کہ کورے آپ باز کم گندگا کئیت۔ امید کنیں پسند کائیں۔ انشاءاللہ۔ برکت تو زانے واسطہ دست مجاں۔ ترا خوشی تو آ، پارے وہ تو زانے۔ کپ کرے۔ انا۔ نہیں، دے تو بکتا دس جن کا چیز نازا چیزے کو ٹاپی ہے سارا واسطہ کو لگے۔ یار، آٹھ ڈکاں کو ہوم بے دے ہم۔ اوس مو برکت، آسا اوپکا۔ چادر یار کو پچکا۔ کجا پچکا برکت؟ چادر یار پچکا۔ اچھا، چادر یار پچکا۔ اور نہ پچکا۔ برو چکائی پچکا۔ چو، چو، چو۔ چو، چو۔ آ تو لیمبو آنی دلبر۔ کیا نیم دے ہیں؟ نیم دے سینا۔ مدرو نیم دے؟ اے نا، تو وش۔ یا خدا خیر کا۔ بسم اللہ۔